Datang ka roh, rang, reng, reng, rong, rong. Kéngkén ja basa pangundang panglihat. Wiar ikang panugran ring Gunung Agung. Tumedun maruaning kang catus pata, ana lumuh maruaning kang sétra ganda bayu, Hyang Bérawi. Uling né maru lekad, katekané dua kados. Kang sepalan aja sing manik kita tinih kendalaman kita, wé. Sing nyak ogé mung madudus ngendag linggih, kéwala sing sungkem jani. Ainggih nawegang titiang, para semeton sareng sami, mangda ngicén galah kidik niki. Semeton kaki sané wénten kayang sekar, mangda becik. Dados nyamping dumun, mangda becik antuk mamargi, nggih. Tunas. Mriki, mriki bakta, mriki bakta. Inggih, suksma antuk galah sané katiba ring titiang. Om Swastiastu. Rahayu rahajeng ring para damuh Ida Batara, ring para angga pamilet, ring semeton sareng sami. Dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, sida-sidaning don iraga ngamanggihan kasukertan, inggih. Prasida ngamolihang karahayuan sekala kalawan niskala. Ratu, Ida Dané, semeton sareng sami, ri tepeng jaman Kali Senggara sakadi mangkin puniki, wiar ikang jabu mandra yan kaslimur déning kang rajas tamas. Liu nawang tutur agama kéwala keneh lebihan kita. Sangkaning fenomena yang terjadi pada zaman Kali Senggara mangkin puniki akéh nak ngangken ngiring, sakéwanten kasayuaktianné miring. Élingan pisan. Ring sajeroning jaman Kali Senggara puniki akéh ngangken ngiring sakémaon sekalanyané miring. Napi mawinan? Mapan nénten lebeng ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Agama punika salah satu hal keyakinan yang mengajarkan kita untuk belajar mencari ketenangan batin. Yén ada nak ngraosang ngiring, yén ada nak ngraosang maagama, pastika tetuek tetujonnyané mangda prasida ngamanggihin kalanduhan. Yéning ten ngamanggihin kalanduhan, biuta manten kamargiang, ten ampun ragané ngiring, ten ampun sayuaktiannyané ragané maagama. Élingan pisan, buta lan kala kabaosnyané. Cening, tangkil nyén I Déwa ka Pura Dalem Besakih. Napi tetujon I Déwa tangkil, wantah nudut pamargin panglingsir I Déwa, mangda prasida I Déwa nudut pamargin Besakih, artinyané kalanduhan. Pang prasida I Déwa landuh ring sajeroning pamargi, buana alit kalawaning buana agung. Cening, tangkil nyén I Déwa ka Pura Batu Pageh. Batu ngaraning kakuatan, pageh langgeng, pang prasida I Déwa nudut pamargin Batu Pageh. Cening, nonton nyén I Déwa calon arang, tontonan, tuntunan, calon bakal, arang abu. Mabalih nyén I Déwa, mapan I Déwa sing lepas kapining rwa bineda, iraga kal mati jak makejang, iraga calon arang jak makejang. Niki tetuek, niki simbolis, niki pratiwimba, anggén iraga geguat, mangda prasida iraga uning indik jati diri iraga dados manusa. Sakémaon, apa yang terjadi ring tepeng jaman mangkin puniki? Manusa ngangken déwa, manusa ngangken sakti, manusa ngangken déwékné Widi. Élingan, sah saja ketika iraga ngangken déwék déwa, kéwala dengan catatan iraga bisa malaksana déwa, div sinar suci beliau, setata madué paminehan déwa. Sah saja iraga ngangken déwéké buta lan kala, ketika iraga sing ngepuk-ngapuh kekalan iraga emosi. Élingan, ring tepengan napi iraga maosang déwéké déwa, manusa, buta lan kala, ketika iraga nletek ring sajeroning pamargin iraga dados damuh sentanan Ida Batara. Pura Dalem Penataran Manik Tirta, pura, pur genah ané madan suci, bénténg, ra kekuatan, pura, puri, para, puruhita. Pura genah pragian suci, para panjak Ida Batara, puri sang pragian widagda, puruhita ané mapica geguat nuntun pamargin iraga. Dalem pragian Siwa, manik kehidupan, tirta to baya pragian merta, niki Pura Dalem Penataran Manik Tirta. Wit sangkaning Dalem Ungasan, kasarinin antuk Dalem Batu Pageh Karang Boma, silsilahné jelas. Sira ké sané kairing, sugra pukulun, Ratu Ayu Cakra Manik Sari, Ratu Ayu Manik Sari. Yéning kabaosang niki mawasta pura swagina, niki kabaos panyawangan Sad Kahyangan, Dang Kahyangan. Sakémaon kaampu kasungsung antuk olih sentana Dalem Manik Tirta. Élingang, artinyané status pura puniki jelas, sakémaon pertisentanan Ida Batara, yén ten nginutin geguat, bisékan naman duén linggih Dalem Manik Tirta, artinyané pertisentana ten éling kapining kawitan. Mangkin, Ratu Ida Dané sareng sami sampun prasida nyarengin minakadi geguat taksu calonarang duéné kaangkat niki silih sinunggil sentana arep Dalem Penataran Manik Tirta. Ning, nonton nyén I Déwa ané madan sesolahan, napi ja seluirné, solah ngaran tingkah, tingkah ngaraning laksana, ditu I Déwa ngalih ané madan suluh lawat. Cening kal kija, pilah dumun pelapan déwék I Déwa. Oh, tiang kal mabalih calonarang, da nyén nyemak gaé lebih di guminé anak ri tatkala calonarang. Suryak siu nyén I Déwa ditu, milu I Déwa kerauan, milu I Déwa ngatak, milu I Déwa ngunang. Pangempon pura sing ada mendak I Déwa, sing ada ngemang I Déwa pangulem, ngudiang I Déwa milu kerauan di guminé anak? Ngudiang I Déwa milu nyluksuk di guminé anak? Nika pinaka peneges tontonan lan tuntunan, pinaka peneges neges ring sajeroning pamargin I Déwa. Yén I Déwa nginut ring pamargin Sang Hyang Darma, paragian Darma Beradah kang ginelar. Yén I Déwa nginut ring sajeroning pamargin calonarang, Durga kang ginelar. Nika paragian Siwa, paragian Uma, Durga, Rudra. Kiwa, tengen, sidi, sakti, makakalih melah, makakalih becik, makakalih taler tan becik, tergantung I Déwa memposisikan kalangan genep. Yéning ngraosang Bukit Ungasan, raosang ring Sawangan, Karang Boma, Batu Pageh, Uluwatu, ring wewidangan Bali Selatan, kalokah gumi riki, gumi tasak, gumi wayah. Mangkin, yéning sampun ngraosang calonarang identik dengan pangundangan ané yang membahasakan tentang pangiwa, pangliakan. Élingang. Akéh anak ngraosang léak punika lihat cara pandang. Akéh anak ngraosang léak punika lenga ing aksara. Akéh anak ngraosang léak linggih ing aksara. Ampurayang. Nika wantah pangérasang kosakata basa. Yéning kamanah antuk titiang yén sampun ngraosang léak punika sipat. Nyén ja ngelah sipat iri ati, dengki, nika kabaos léak. Élingang. Nyén ja sai mapisuna, mamisuh, merta né didong-didong, raga ba léak. Élingang. Léak dalam tatanan sipat, léak dalam tatanan ilmu pengetahuan, kanuragan, kawisésan, aneluh, anestia, naranjana, pangiwa kang ginelar. Yén dot mlajah pangliakan, dasar ulian mlajah, ngidupang kanda pat, kanda buta, kanda pat sari, ring sajeroning angga, telebang Sang Hyang Dasa Aksara, mangda prasida karingkes, dasa panca tri dwi aksara, ongkara sungsang jalan, balik malu kenehan, pang ngidang iraga ugig, iri ati, jengah. Mara ngidang inuk nyit api di awak pang dadi nyep, di awak pang dadi nyit, pang ngendih api. Nika dasar pangliak, dasar ban mlajah. Dasar ulian ban meli, sepi dedagangané, marasa bocok, marasa sing bagus, ngalih iraga panglantih, panglaris, tinting tangis, kelabang sutra, silih sinunggil, pang ngenah marasa jegég, pang ngenah marasa bagus, makelo-kelo cocok di awaké, panglantih, pangasrén, pangéger, makelo-kelo dadi pangliakan, sing ba marasa panaké tepuk ketimun, sing ba marasa panaké tepuk bé siap, tain siap, tain céléng to kacolék kadén ané madan rasa jaan, élingang. Nyén ngranaang kéto ulian iraga. Nah, mangkin kang kasengguh liaken ulian panugrahan nyeraya iraga nunas ica. Kapining linggih Ida Batara ring luhuring kahyangan, Prajapati pamekasé ring pangulun sétra. Ring sajeroning pamargin niskala duéné, sugra pukulun, Ida Ratu Gedé Mas Macaling, silih sinunggil pepatih dalem. Sané malinggih ring Nusa, ngamel ring sajeroning taksun Ida Batara, silih sinunggil pangliakan. Napi sané mawinan Ida mangkin mabusana poléng? Napi ké mawinan Ida kang sinengguh Ratu Gedé Bapak Poléng, Ratu Gedé Dalem Segara mabusana poléng? Mapan Ida sampun nelebang pangiwa dados pedengen ngisep sari. Élingang, aluh nu mabusana putih tepuk menyikan kedasé. Kéwala yén suba mabusana poléng, sing dadi bin nyatuang kiwa tengen, sing dados, tan dados malih nyatuang beneh kén pelih, ha? Artiné, bijaksanalah iraga menjaga sikap perilaku iraga. Élingang, berat nika. Mangkin, semeton sareng sami manut ring sajeroning kecaping sastra, tantra, yantra, mudra, aksara, sami sampun jangkep, niki mawasta calonarang jangkep. Mawinan, manut kadi wiracarita nglampahang calonarang. Manut kadi isi sesuduk, sanggah cucuk, kawas pangundangan, segan pangundangan, watangan duéné, sisya, pragina jangkep. Napi malih, kawas ring pangulun sétra, ring patluan, makasami sampun ngraos, nika pinaka dasar pangundangan. Yén ada juru undang silih sinunggil nyatua ulian aksara, ngidang nyerit ngliak, tiang dot mlajah. Mapan liak punika pingit akena. Sang sapasira mlajah liak, nglarang pangliakan, masumpah, majanji, aguru sisya, aguron-guron, ten wenang patut ngraosang ragané bisa ngliak, mapan kabasma pitung keturunan. Matiang ja kén banjar, sing dadi ngraosang bisa ngliak. Napi malih cara jani liu nak ngangken ngidang ngundang liak ulian aksara mara mlajah dibi, tiang dot mlajah. Ulian iraga ajak makejang sing teleb peplajahan, Ida Hyang Plutuk mapica geguat, lontar tatpini banten nangun geguat, pejati sastra majalan. Segehan sastra majalan, panyamlehan sastra majalan, kawas hari kawas pangundangan banten sastra majalan, banten tu suba ngadan, sing mamantra iraga banten suba ngraosang tujuan, fungsi dan makna. Amun iki sampun katur banten pangundang tur setiosnya, sing ada liak teka bukan berarti ya sing bani, mapan tongosé ramé. Mangkin saja ké dunia niskala punika hal yang bersifat gaib nika wénten, sayuwakti wénten. Kéwala perlu sebuah proses dedikasi pengabdian untuk mencapai yang dinamakan dengan pos saja. Dot nawang gumi peteng, aluh ngudiang sing. Suud masolah atau jani mudal iraga sungsang pamargin duéné, da misi mamantra bin angkara ring ampru temuaken kelawaning mangkara ring kusuan ang omang ah rang rang reng reng rong ampun nang bas tenget mlajah. Adén nglégai pang dang sugih tu tunas icang raga. Yén dot nulih pangliak budal mangkin alih di tongos sepi, sungsang pajalané makipak belakang atau di selangkangan pikang nulih. Yén tepuk da malaib, ulung iraga nak ulian raga sing liaké. Nak ulian raga ning ranang raga ulung sing liaké. Nak ulian jejeh. Yén sing kéto budal yén mangkin tidur sirep ring abag-abagan pintu, kancing pang sing buka aja panak magledak sirah angin. Sirep ring abag-abag pintu, kancing, duuré kanggiang magalang lima, da makasur, pules betén, napi cingak dados. Nika geguat lelingsir sampun mapica tetamian. Mangkin patihé akéh tembus. Rangdané akéh kejadian. Napi mawinan? Mapan SOP standar operasionalnya tidak dijalankan dengan baik dan benar. Boya ja Ida Batara tan ledang. Kéwala iraga tan prasida nginutin sesanané dados manusa. Élingang pisan. Mangkin semeton titiang sané wénten ring ajeng, ring sawidangan jagat Bukit Ungasan wénten watangan kekalih lanang istri. Nyanggra puja wali Ida Batara ring Pura Dalem Penataran Manik Tirta mapan wénten pelawatan. Lawat pinaka sesuluh, wénten rangda wenang patut kasolahang, yén ten masolah mawasta rangda-rangdaan. Élingang. Mapan nyanggra puja wali Ida Batara, ring sira ring pamargi nyanggra sampun asuci laksana, ngréan tujuané untuk meningkatkan status asuci laksana menjadi lebih baik. Mangda prasida somya buta lan kala, rangda durga, wenang kangkat calonarang. Tetuek tetujuan calonarang ngruak nyomya sananing buta kala pang dadi ya déwa, mapan malih kalih rahina nyanggra puja wali, rangda mangda berubah status menjadi Dewi Uma Parwati. Sing dadi bin iraga makeras-kerasan di puja wali ya, kerauhan nagih kéné, nagih kéto, mapan sampun kasomya ring calonarang, élingang. Tangkah nyanan raga ujug-ujug kerauhan dogén, ngedig tangkah dogén. Ning jemak nyen kerisé. Tebek ngraga mapan cening kasudi dados pepatih, pakandelan, pekudan Ida. Tuh, ané madan sadeg, sadeg suba besik, adeg ngoyong, jemak keris tumampa, ané madan anjing, dekatkanlah dirimu dengan yang tajam. Matiang sad ripu, sad atatayiné ada di awak, cocok. Pang ngidang dadi sad rasa, pang ngidang dadi sad guna, mapan Idéwa silih sinunggil orang yang dipercaya oleh sesuwunan untuk bisa menjadi manusia yang lebih baik. Kéwala suud nyemak keris, majalan ngedig tangkah, beh raga biasa dadi pepatih ngayah dini ditu, biasa iraga kén keris, kén api. Nyapa kadi aku sombong dadosnyané. Kénkén carané yén ada pepatih sombong kéto? Né penudané. Tembus, Bang. Yén ada mapi-mapi ngangken tukang rangda, ngaku teguh, kénkén penudané? Niki anggén. Tembus ba rangda. Mapan Ida Batara tan dados anggén aja wéra. Kéwala yén teleb pekudan Ida Batara, sadeg teleb, tukang rangda teleb, pasupatiné kuat, sing ngidang tembus. Kéwala kénkén carané pang nyak nyeklék, perlu sebuah pengabdian. Ratu, ida dané sareng sami, méh té minab sampun galah wenginé mangkin. Jam 12, nglangkung ring sira pamargi, ring margi agung sampun ring kalangan duéné, nyantos puput tedun Ida Batara, watangan duéné kari nyeneng riki. Niki muasta margi agung. Mangkin minab té wénten semeton ida dané sareng sami sané nguikanang ring sira ngatnyana. Sebeten tanah, seduur langit, atala, witala, sapta petala, muah té brahmana loka. Ngenéh paban pangliakné di Ungas ring wewidangan Bali Selatan. Ngiring. Mangkin mangda prasida nelebang ring sira ning pamargin iraga. Élingang pisan. Ning, taler damuh Ida Batara, jangan kau sampai lupa dengan jati dirimu. Ngelah merajan, inget merajan, da bingung. Ngelah rerama, sungkemin. Ngelah Batara ring Manik Tirta, harga mati. Da buin milah meluas ngalih penabih kéné kéto. Tunjel puraé, mapan Idéwa sing nunggal tanpa tanding. Ngerti? Sentana Dalem Manik Tirta, usut bedik, Dalem Batu Sari Gases, nindih dasar caru ring Dalem Manik Tirta. Dengan. Usut bedik dogén, watangan ring Dalem Manik Tirta. Nyén ja masebeng ngaku dadi apa ja. Usut bedik, yén kolér, natak caru ring Dalem Manik Tirta. Dalem Ungas sing tindih, bakti titiang. Dalem Batu Pageh, Karang Boma, Gunung Tedung, Uluwatu, bakti tunggal titiang. Élingang, da paling buin ngalih penabih, da paling meluas sing kéné kéto, anggon genong lah Batara. Ida sing suéca bena males. Yén seduk apa ngranang? Ulian sing makan, nyén ngranang sing makan? Yén Ida Batara sing lédang, ulian apa? Ulian iraga sing ten inget kén Ida Batara. Sami manusa mabekel suka, duka, lara, pati. Sami manusa mabekel ala. Nyén ja, balian, pamangku, sulinggih, pragina, iraga makejang ala sing ngidang lepas. Kéwala yén suka iraga subakti, Ida lédang mapica wara nugraha kén iraga. Ngiring, pangudar ngatur, sebeten tanah, seduur langit, panugrahan Batara. Ngenéh ja paban pangliakné. Rah, rah, réh, réh, roh, roh, rang, rang, réng, réng, rong, rong. Kénkén ja basa pangundang pangliak. Wiarikang panugrahan ring Gunung Agung. Tumedun marwaning kang catus patuh, ana lungguh marwaning kang sétra ganda bayu, Hyang Bérawi, apawica panugrahan. Pangliakan désti, nanging élingang, pangiwa kang ginelar, amati-mati wong tanpa dosa, ugig pangliakné, dados pintoné. Dados, yén sing ngidang watangné, sekanggamel dados. Sing ngidang sekanggamel, pangayah arep Dalem Manik Tirta dados. Uling né mara lekad, kat kané dua dados. Pang sepalan aja sing Manik Tirta tindih kén Dalem Manik Tirta, wé. Sing nyatu, oké, mau bedudus ngendag linggih, kéwala sing sungkem, jani buktiang. Mun kena ngayah kang lemah magamel sing saja. Mun kena nindih ring Ida Batara yén sing saja, niki sebuah dedikasi pengabdian. Taler asapunika semeton sareng sami. Madué sesuun ring kayangan tiga, madué sesuun ring merajan, madué sesuun ring sad kayangan, dang kayangan, sungkem nika sampun bingung. Élingan, negak masila sing kén ring linggih Ida Batara kéngkén ngorangkal saja. Mara sing Ida lédang mapica maluas iraga, ngalih raga panampih kéné kéto. Élingan. Ngiring, pungkutan ngatur, saluir panongkran Batara, dados pintonan ring sira ring margi, ampurayang menawi iwang titiang sergam pangampura. Om Santi, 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 Om.